Selamat ai ma sidi, ana mori. Selamat ai ma sidi rau, Pak Guru Ganteng. Oke, selamat datang di Larewa Mbojo School, sekolah bebas lepas tanpa beban. Sekolah mena ma ara sekolah nahu ke, tiwara bangko, tiwara meja, kidi ncau-ncau pokona. Mbei si ba nahu meja labo bangko pede ma manja. Maki pa ba kidi ncau pala mada doho ke, Pak. Resiko ni, resiko nggomi doho ke sekolah di alam bebas. Ndake si laon moda ricu hina ba supu stroke. Ampo de loa koki tai ilu wa'ur bade lalo pehe supu stroke mba'i. Oke, ndai ta tampu'ur tana'o ke. Hengga mena halaman 8. Tana'o tentang huri manusia. Tana'o au wali? Ede taho. Tana'o ja ma kalai. Tana'o ke masalah huri ke, ma bade kura ma be mba'i, ma be manusia. Nggara tana'o ede si tiperlu ri tei ba ita, kone mada doho ma loa ndai mu, Pae. Kone batora lalo toyo na bade masalah ede, Pae. Ita re bune cara kamau siwe. Ede ra bade pehe pahu siwe, kandili ba nahu sarai galendo pede re bade. Tampu'ur ke. Monca pahu na lumbu mada na, negara au dou? Cina. Cina. Ncihi mena cambem re. Iyo. Iya dong. Masa ndai ake tana'o ma moda ro? Ndai ke wa'ur lu'u Kurikulum Merdeka, masa tana'o ke watipu merdeka ngge'e na ro? Midi nggomi re, kaboe pula mena pahumu. De, masa guru ricu emosi na, sabar dong. Ma kaceiku guru ke patung? Tei ra TikTok re, Pae. TikTok au nggahim re, boe ka tintam nahu ma poro karu'u nggomi pede re. Au jas nggomi doho ke, kade'e pu nggahi Pak Guru ke re, belum nuntu. Tando ara, tando ara, kembali ke laptop. Dou na me'e si, kariti honggo na, me'e labo ku tera kadora nari mada na, dou au re? Nigeria. Na me'e kocu si dou au? Afrika. Oi, uwi keta, ndai ke Afrika. Soal mbei ba Pak Guru rau re, na wara sahina na nahu eda. Ndai romo hina na. Au ku tersinggung ke ba nggomi doho labo soal wara dei buku? Nggara ndede si soal dei buku re, na kancau ku mada labo ita pala. Au huri mada labo huri ita re sama rau, Pak. Nahu rau ke tiwara masalah na au ipi si ede. Mori ke aina ipi serius, na ricu lu'u ke ba supu, santai de ede pa mori, ana dohoe. Ai jana tau cici dei ade si pede ma nggahi pa ngge'e ba dou pala si iha adem re. Doho e nggahi Pak Guru taho pu kade'e mu. Oke, ndai lanjut tana'o, pai wara ma ngango. Toke ba nahu ma kanaru nongko nggomi doho, nahu ma ngoa wa'um re. Au ruan nggahi Malaju kaina, ncao katere? Berkelahi miring. Ncara oi? Salah air. Panas tuta. Au wali si? Panas tuta. Tiwara nggahi Malaju panas tuta, Jeri e. Ncara nggomi re, Jeri e. Panas tuta ede bade ku mada. Panas tuta ka panas kepala nggahi Malaju kaina. Nggahi Mbojo na re panas tuta. Ncihi cambe nggomi re, Dunde, pala tiloam pa kancara lenga, nahu pa ma loa kancara na. Bau ndede kaina? Nahu ke guru, Dunde, jadi nahu ma kuasa ta ake, nahu ma loa kancara. Nggomi doho re ber nggahi nahu. Ncihi la Jeri romo ma sampula. Nggomi rau re sampula nggahi ke angi. Ai, sampula romo nggomi doho dua re, nahu kese pa ma loa, mai ta lao dula, mai ta lao dula mena ra. Mai ricu. Wa'ura kanta nggahi ke angi re ni. De na lao dula ba dambe to'i dohoe, watip nggori nuntu nahu de, tiwawara etika rau dambe to'i kam na'e. Ngena eda angim kento. Tara ne'e, lumbaku doro mana'e, itara ca'u, warara